އަލްއުސްތާޒް މަރުޙޫމް އިބްރާހިމް ޝިހާބް ދުނިޔޭގެ އަލިކަން ދެކިވަޑައިގަތީ 1922 ވަނަ އަހަރުގެ އޮކްޓޯބަރު މަހުގެ 10 ވަނަ ދުވަހު ދިވެހިރާއްޖޭގެ ވެރިރަށް މާލޭގަ. އެއީ ހިޖުރީ ގޮތުން 1432 ވަނަ އަހަރުގެ ރަޖަބު މަހުގެ ފުރަތަމަ ދުވަސް. އެމަނިކުފާނުގެ ބައްޕާފުޅަކީ މާފަންނު ބަގީޗާގޭ ފަޟީލަތުއްޝައިޚް މަރުޙޫމް ޙުސައިން ޞަލާޙުއްދީން އުއްތަމަ ފަނޑިޔާރު މަނިކުފާނު. އެހެން ގޮތަކަށް ދަންނަވަނީ ނަމަ، މާފަންނު ދަރަވަންދޫގޭ ޙުސައިން ދީދީ. އެމަނިކުފާނުގެ މަންމާފުޅަކީ މެދުގަނޑުވަރު ތުއްތު ގޮމާ. އިބްރާހިމް ޝިހާބް އެންމެ ފުރަތަމަ ކިޔަވާ ވިދާޅުވީ ބައްޕާފުޅުގެ އަރިހުން. އެއަށްފަހު މަދުރަސަތު ސަލާޙިއްޔާއިން. މި މަދުރަސާއަކީ ފަހުން މަދުރަސަތު ސަނިއްޔާ އަދި އޭގެ ފަހުން މަދުރަސަތު މަޖީދިއްޔާ. ރާއްޖޭގަ ކިޔަވާ ވިދާޅުވުމަށްފަހު، މިސްރުގެ އަލް ޖާމިޢުލް އަޒްހަރުންނާ އިންޑިއާގެ ޖާމިޢާ މިއްލިއްޔާއިން މަތީ ތަޢުލީމް ޙާޞިލް ކުރެއްވި. އެމަނިކުފާނަކީ ޢަރަބި، އުރުދޫ، އިނގިރޭސި މި ތިން ބަސް ދެނިވަޑައިގެން ހުންނެވި ކުޅަދާނަ ބަސްމޮށުންތެރިއެއް. އިބްރާހިމް ޝިހާބަކީ ދިވެހިރާއްޖޭގަ އުފެދުނު ކުޅަދާނަ އަދީބުންގެ ތެރެއިން ވެސް އަރާ ހުންނެވި ބޭފުޅެއް. ޅެންވެރިކަމުގަ މޮޅު ޝާއިރެއް. ދިވެހި ޅެންވެރިކަމުގެ ގުލްޒާރުގެ ޝާއިރު ޝަބާބްގެ ނަމުން މަޝްހޫރު ބޭފުޅަކީ ވެސް އިބްރާހިމް ޝިހާބު. އަމިއްލަފުޅު ނަންނަމުގެ ގޮތުގަ ގުލްފާމް އަދި ސާގިބު ބޭނުން ކުރެއްވި. އެމަނިކުފާނު ޅެންވެރިކަމުގެ ތެރެއަށް ވަދެވަޑައިގެންނެވީ 1939ގަ. މަރުޙޫމް ޝިހާބް ސިފަވެގެން ދަނީ ރާއްޖޭގެ ޖޯން މިލްޓަންގެ ގޮތުގަ ކަމަށް ޑޮކްޓަރ ޢަބްދުލް ޣަފޫރު ޢަބްދުއްރަޙީމް އޭދަފުށި ވޮއިސްގަ ލިޔުއްވާފާވޭ. ޖޯން މިލްޓަންއަކީ އިނގިރޭސި ޝާއިރެއް. ހޯދުންތަކުން ފާހަގަކުރެވުނު ގޮތުން، ޝިހާބާ މިލްޓަންގެ އެއްގޮތް ކަންތައްތަކެއް ހުންނަ ކަމަށްވެސް ފާހަގަކުރެވިފާވޭ. މިލްޓަން މަޝްހޫރު ވެގެން ދިޔައީ އޭނާ ހެއްދެވި ދެ ޅެމެއްގެ ސަބަބުން. އެއީ ޕެރެޑައިސް ލޮސްޓް، ސުވަރުގެ ގެއްލުން، އަދި ޕެރެޑައިސް ރީގެއިން، ސުވަރުގެ އަނބުރާ ލިބުން. ހަމައެހެންމެ، ޝިހާބްގެ އެންމެ ރީތި އެއް ޅެންކަމުގަ ބެލެވެނީ ސުވަރުގެ މި ނަމުގަ ހައްދަވާފާވާ ޅެން. މީ ވަރަށް ފުރިހަމަ އެހާމެ ރީތިކޮށް ސުވަރުގެ ސިފަކޮށްދެއްވާފާވާ ޅެމެއް. ޅެމުގެ ފުރަތަމަ ދެ ބައިތައް ބަލާލާނަން. ޙަޔާތުގެ ފިކުރު ނެތް ތަނެކޭ، މަރެއްގެ ޚިޔާލު ނެތް ތަނެކޭ، ގަޔާވެވިގެން ތިބޭ މަތިވެރި ޙަޔާތެއްވާ އެއީ ތަނެކޭ. އިމާރާތްތައް ނުހަނު މަތިވެރި، ޚަޒާނާތައް ނުހަނު އަގުހުރި، ދިމާޔަށް ހާމަވެފާ ހުރި ނިޔާމަ އަރާމު ހުރި ތަނެކޭ. ޖޯން މިލްޓަންއާ މަރުޙޫމް ޝިހާބާ ދެބޭފުޅުންނަކީ ވެސް ގިނަ ބަސް ދެނިވަޑައިގަންނަވާ ދޫފަރިތަ ދެ ބޭފުޅުން. އިބްރާހިމް ޝިހާބް ފާހަގަކުރެވިފާވަނީ ވާހަކަ ދެއްކުމުގަ ދިވެހި ޤައުމުގެ ރިހި ދޫކަމުގަ. އެއީ އެމަނިކުފާނުގެ ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމުގެ މޮޅުކަމާ ތަގްރީރުތަކުގަ ހުންނަ ބަލާޣަތްތެރިކަމާ ބަސްމަގާ އުސްލޫބުގެ ފުރިހަމަކަމުގެ ސަބަބުން ދެވިފާވާ ތަޚައްލުޞެއް. އިބްރާހިމް ޝިހާބްގެ ޅެންވެރިކަން ދިވެހި އަދަބިއްޔާތުގަ އެތައް ރޮނގަކުން ފާހަގަކުރެވޭ. ދީނީ، ޤައުމީ އަދި ދިވެހި އިސްލާމީ ތާރީޚީ ޅެމާ، ވަސްފީ އިޝްގީ އަދި ފަލްސަފީ ޅެންތައް ފާހަގަކުރެވޭ. އެގޮތުން ސުވަރުގެ މި ޅެމުގެ އިތުރުން އުއްމީދުގެ އަލިކަން ފަދަ އެތައް ޅެމެއް ފާހަގަކުރެވޭ. އުއްމީދުގެ އަލިކަން މި ޅެމަކީ ޕާކިސްތާނުގެ މަޝްހޫރު ޅެންވެރިޔާ އަދި ފިލޯސަފަރު ޑޮކްޓަރ ޢައްލާމާ އިޤްބާލް އުފެއްދެވި އުއްމީދު މި ޅެމުން ޚިޔާލާ ހިތްވަރު ލިބިވަޑައިގެން ޝިހާބް އުފެއްދެވި ޅެމެއް. އުއްމީދުގެ އަލިކަން އެގެނާ ކުޑަކުޑަ ސިއްރުން، އުއްމީދު އުފައްދައިފިއޭ މުޅި ދޭހަށަށް ރަމްޒުން. އިރު އޭގެ ޝުޢާޢަށް ބުނި އަޑު އިވުނޭ ސިއްރުން، ދިރުވާށޭ ހަވީރާ ހެނދުނާ ރީތި ޚިޔާލުން. މީ އެމަނިކުފާނުގެ ކިބާގާވާ ޝާޢިރިއްޔަތުގެ ކުޅަދާނަ އެންމެ ބޮޑަށް ސާބިތުވާ އެއް ޅެން ވެސްމެ. އުރުދޫ ބަހުން ހަދާފާވާ ޅެމެއް ހަމަ އެ ވަޒަނަށް އެ ވާހަކަތައް ދިވެހި ބަހުން ގެނައުމަކީ އާދައިގެ މީހަކަށް ކުރެވޭނޭ ކަމެއް ނޫން. މި ޅެމުން ފަހަތުން ބައިތަކަށް ބަލާއިރު، މިތުރުންގެ ހިތަށް ދަތިކުރި ކަޅު ކޮންމެ ރެއެއްވެސް ފިޠުރަތުގެ އުސޫލުން ނިމެނީ ފަތިހަށަށް އަމުދުން. މިފަދަ ބައިތުތައް ކިޔާލުމުން ޝުޢޫރުތަކާ އިޙްސާސްތައް ހިލިގެން ގައިން ހީބިހި ނަގާގެން ދާވަރުވޭ. ދިވެހި ބަހަށާ ލިޔުންތެރިކަމަށް އިބްރާހިމް ޝިހާބް ކޮށްދެއްވާފާވާ މިންނެތް މަސައްކަތް އެއީ ތާރީޚުގެ ފަތްފުށްތަކުން މިއަދުވެސް ފެންނާންހުރި ހެކިތައް. އައްރަފީޤު މަޖައްލާ އަދި ތަފާތު އެތައް ނޫސްތަކުންނާ ފޮތްތަކުން އެމަނިކުފާނުގެ ރީތި މަޒުމޫންތަކާ ޢިލްމީ އެތައް ލިޔެކިޔުންތަކެއް ފެންނަން އެބަހުރި. ޅެމުގެ އިތުރަށް ލަވަވެސް އެމަނިކުފާނު ހެއްދެވި. އެމަނިކުފާނުގެ ޢިލްމީ އަދި އަދަބީ މަސައްކަތްތައް ފާހަގަކޮށް، ދައުލަތުން 1979 ވަނަ އަހަރު ވަނީ ޢާއްމު ޚިދުމަތުގެ ހިތްވަރު ދިނުމުގެ އިނާމާ ޝަރަފުގެ އިނާމު ދެއްވާފަ. އަދާކުރެއްވި ވަޒީފާތަކާ އެހެނިހެން ޚިދުމަތްތައް. މަރުޙޫމް ޝިހާބަކީ ދިވެހި ޤައުމަށް އެތަކެއް ޚިދުމަތްތަކެއް ކޮށްދެއްވާފާވާ ބޭފުޅެއް. އެމަނިކުފާނު ދައުލަތުގެ އެންމެ ފުރަތަމަ އަދާކުރެއްވި ވަޒީފާޔަކީ މަޙްކަމަތު ދާޚިލިއްޔާގެ ކާތިބުކަން. އެއީ 14 ޖެނުއަރީ 1942އިން ފެށިގެން 27 އޭޕްރިލް 1951ގެ ނިޔަލަށް. މީގެ އިތުރުން ވެސް ފާހަގަކޮށްލެވޭ ވަޒީފާތަކުގެ ތެރޭގަ ވުޒާރާތު ދާޚިލިއްޔާގެ ނާއިބުކަން، ވުޒާރާތުލް މަޢާރިފްކަން، ދައުލަތުގެ ބަންޑާރަ ނާއިބުކަން އަދި ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ރައީސްކަމާ، ރައްޔިތުންގެ ޚާއްޞަ މަޖިލީހުގެ ރައީސްކަމާ، ރާއްޖޭގެ ނާއިބު ރައީސްކަން ހިމެނޭ. މީ އެމަނިކުފާނު ދައުލަތަށް ކޮށްދެއްވި ޚިދުމަތުގެ ތެރެއިން ކުޑަ މިންވަރެއް. އެމަނިކުފާނު ދެއްވާފާވާ ތަޤްރީރުތަކަށް ބަލާއިރު، 1983 ވަނަ އަހަރު ފަލަސްޠީނު މައްސަލަޔާ ބެހޭގޮތުން މާފަންނު ހިއްކި ބިމުގަ ދެއްވި ފޯރިގަދަ ތަޤްރީރުން މުޅި ޤައުމު ސިއްސުވާލި. ޖުމްހޫރީ ދުވަހުގެ ޖަލްސާގަ 1987 ވަނަ އަހަރު އެމަނިކުފާނު ގަޑިއެއްހާއިރު ވަންދެން ދެއްކެވި ވާހަކަފުޅު ފޫހިކަމެއްނެތި ޙާޟިރީން އަޑުއަހާފާވޭ. މިހާރު ޔޫޓިއުބަށް ލާފާވާ އެ ތަޤްރީރު މިއަދުގެ ޒުވާނުން ފޫހިކަމެއްނެތި އަޑުއަހަނީ އެ ތަޤްރީރުގެ މޮޅުކަމުން. ރައީސް މައުމޫން ވިދާޅުވެފާވަނީ، ސަރީޙަކޮށް ހިތްޕުޅުގާ އޮތް އެއްޗެއް ވިދާޅުވާން ފެނިވަޑައިގެންފި ކޮންމެ ހިނދެއްގާ އެއްވެސް ޖެހިލުމެއްނެތި ޚިޔާލު ފާޅުކުރައްވާ ބޭފުޅަކަށް ޝިހާބު ވެވަޑައިގެންފާވާކަމަށް. ރާއްޖޭގެ ސިޔާސީ މަސްރަހުގާވެސް މަރްޙޫމް ޝިހާބް އަދާކުރެއްވި ދައުރު ވަރަށް ބޮޑު. 1943ގާ ހިނގި އުތުރުގެ ގަޑުބަޑުން ފެށިގެން އެދުވަސްވަރު ދައުލަތަށް ދިމާވި މިފަދަ ކޮންމެ ބޮޑު ކަމެއްގާ ދައުލަތް ތަމްސީލް ކުރާ ކޮންމެ ޓީމެއްގާ ޝިހާބް ހިމެނިވަޑައިގެންނެވި. އުތުރުގެ ގަޑުބަޑުގެ ކަންތައް ހިނގީ އެމަނިކުފާނުގެ އުމުރުފުޅުން އެންމެ 21 އަހަރުގަ. އެހެންކަމުން، ސިޔާސީ ކަންކަމުގާ އެމަނިކުފާނަކީ ވަރަށް ތަޖުރިބާ ހުންނެވި ބޭފުޅަކަށް ވެގެންދިޔަ. ރައީސް ނާސިރުގެ ވެރިކަމުގާ މިސްރުގެ ރައީސް ޖަމާލް އަބްދުލް ނާސިރުގެ އަރިހަށް ފޮނުއްވި ވަފުދުގާވެސް ޝިހާބް ހިމެނިވަޑައިގެ. އަދި 1976 ވަނަ އަހަރު ސްރީލަންކާގާ ބޭއްވި ނޮން އެލައިންޑް ސަމިޓްގާ ރާއްޖެ ތަމްސީލް ކުރައްވަން ވަޑައިގަތީވެސް އެމަނިކުފާނު. ކުރުކޮށް ފޮނިކޮށް ދަންނަވާނަމަ، އިބްރާހިމް ޝިހާބަކީ ރާއްޖޭގެ ސިޔާސީ ކޮންމެ އޮޑިއަކަށްވެސް ހެޔޮވަރު ރިޔަލެއްކަމަށް ތާރީޚު ދިރާސާ ކުރައްވާ ޢިލްމުވެރިން ދެކޭ. ދިވެހި ދައުލަތަށާ ދިވެހި އަދަބިއްޔާތަށް ގިނަގުނަ ޚިދުމަތްތަކެއް ކޮށްދެއްވުމަށްފަހު، އިބްރާހިމް ޝިހާބް މި ފަނާވަނި ދުނިޔެ ދޫކުރެއްވީ 14 ޖެނުއަރީ 1988 ވަނަ ދުވަހުގެ ރޭ 12:15ގާ އޮޅުދޫކަރައިގެ ނަވަލޯކާ ހޮސްޕިޓަލްގަ. ފަސްދާނުލެވިފާވަނީ ބައްޕާފުޅު ޙުސެން ޞަލާޙުއްދީންގެ މަޤްބަރާ ކައިރި ކުއްޕިޔަވަތޭ ގަބުރުސްތާނުގަ. ކީރިތި ﷲ މަރްޙޫމް ޝިހާބްގެ ފުރާނަޔަށް ސުވަރުގޭގެ މަތިވެރި ނިޢުމަތް މިންވަރުކޮށްދެއްވާށި. އާމީން.